Я, Пронина Вера Ивановна, главный библиотекарь отдела национальной краеведческой литературы Национальной библиотеки имени Александра Сергеевича Пушкина Республики Мордовия, прочитаю стихотворение Ивана Куратова «Моя муза» в переводе на мордовский мокша язык. Перевёл Иван Чигодайкин. Монь морозе. Аф мишенца мон седизень и прязень, кадк эряфсон и стака шитка улест, базарса эсь стихса пря аф трязан, вишкста моран, кадык сембе кулест. Фкя-фкянь ёткса кальдявть колга азан, рахатама тяка пинге минць. Ванак, сельмне тетрадтне мазансть, толса палыхть, валдомкшни каминць. Курок, курок темась, вана, оцю, тя поэмась сюволдай ханжать, педли лаца, кона верса лоцай, ломань верса валонцы нужать. Няфтян сятнень, кие фалу вача, шамац кинь лужиц, сязентьф понкс, кие паршить потмос ашезь шача, куломстога паваз няенць онкс. Козять тянкса стихса пичефтьса, музазень эсь прокс аф мишенца.